Chur. Paul Nang acham chur. Bul, Jur, Jur, Jur Mananger acham chur. Mala gu kuny ka lak Nuer bienen be. Hey! Mala gu kuny ka lak Nuer bienen. Ma uri kona, tega ma uri koru. Ma uri kona, tega ma uri koru. Ma nyuni na, tega ma nyun ji. Ma nagi na, tega ma nag ji. Ma uri kona, tega ma uri lel tu kor liel nyamuol. Aja, Paul Nang, Paul Nang. Jur Mananger. Jur Mananger acham chur. Acham chur. Jur Mananger acham chur. Salva Kiir wa ye. Salva Kiir ma indo sabo. Salva Kiir ma indo sabo. Shala Pol Dang. Bidi udala. Bikira gam. Gam di ke di pander ya. Ter ka ju benyok. Be guo ke pai. Bil family sa bongo. Uyom nar ja Sudan. Bu yur kulu waga bil fam waye. Katiba bil fam ma indo rap. Shala Pol Dang. Bidi utalga. Aja bu yur Pol Dang aja bu yur. Jur mara ngara aja bu yur. Mahuri, mahuri kor nwar tega mahuri kor. Mahuri kor tega mahuri kor. Acham chur Paul Nang, Paul Nang ma de kor ya koi. Salva Kiir ma indo sabo. Ha? Ita katal Nuer kulu, ita katal Nuer kulu, Nuer galek, Nuer galek, mahuri kor na, tega mahuri kor. Mahuri kor Nuer tega mahuri kor. Paul Nang acham chur. Redu lena lungara acham chur. Oh, Odier, Odier lang i chok, Odier lang i chok, ya dung liel ni man moi ke pek dung Odier, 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 ata acham chur, Odier acham chur. Ayo te kor, di toro ku te kor, gang dor ki te kor, waya mi te kor, Nuer te kor. Paul Nang, Paul Nang acham chur, Odier acham chur, chur bi ka tiri ya. Ha? Ngui chur ngwan na ga, acham chur, chur everywhere, but acham chur, dung lena longare. Mala gu kuny ka lak Nuer bienen be. Hey, lagu kuny ka lak Nuer bienen be. Unwar berte de. Ha? Paul Nang. Asa ke ya Jur Mananger. Ita amal nafsak tagyan, ta boktul fi Nuer. Tamal nafsak de rajil de bugul Salva Kiir be hib ita. You think Salva Kiir will love you? You think Salva Kiir will be dik? Ita zol kwes. Salva Kiir doesn't give a fuck. Ita buktul nas be ismu ta Salva Kiir kede de, u Salva Kiir bugul fuck you. Fuck you. Ana ma fadi. De Salva Kiir ma yarit. That's the good thing about Salva Kiir. De yo haja kwes min Salva Kiir. Salva Kiir ma indo sabo. Bikira gam, gam di ke ji pander ya, ter ka ju benyok, be guo ka fai, bil family sa bongo. Hey! Yom nari ja Sudan, kulululu, buyur kulu waga bil fam wi, katiba bil fam ma indo ram, shala Pol Dang, bidi utalga, katiba bil fam ma indo ram, Shala Jur Mananger, Jur Mananger acham chur. Te gal lek ya zol, ya zol, ya zol, ma te lif wara Nuer. Asa Koba shalo, Odier shalo, cha dung jana mo ke peko taradu ita, taradu ita de kilib, taradu ita de kilib, lana Salva Kiir, Salva Kiir de dangerous. Salva Kiir de mujrim. Ma bi wen na fight fi Junub Sudan, Salva Kiir de wen na fight, wen na fight bita Junub Sudan. Te bamshi tamal lo haja kwes, ajar bajib moya be kub fi jaba bitau, whoop. Te buktul nas be ismu ta Salva Kiir, bajib moya be kub fi jaba, whoop, ma fadi. U baad shoya be sijinu ita, you will go to jail too. Laga Akol Koor, laga Paul Malong jara, laga Bol Mel, ata kun fi sijin. Acham chur. Yau galu lekum ya akwana. Dem bita Nuer, dem bita yal ta Nuer. The blood of innocent Nuer will never go free. The blood of innocent Nuer will never go free. Dem bita yal Nuer. Ai zol katal yal ta Nuer. Lo White Army will not deal with you, if SPLA-IO will not deal with you, Salva Kiir will deal with you. Salva Kiir will deal with you. Ba dung liel ni mol mol ke pega Salva Kiir. Kare duk lena acham chur. Paul Nang acham chur. De celebration kabir. Celebration. Celebration kabir. Zol jabu bananu Santino Deng Wol le. SPLA-IO be taradu yom wahid. Bas yom wahid. Ba dung liel ni man moj ke pek. Ajuz kabir. Ajuz ta Malual de. Jabu bas ashan Malual shilu bi shakala. Jabu ajuz de bas, Santino Deng Wol ajuz kabir, taban de jabu bas, ashan Malual dakalu fi shakala. De yau siyasa bas, ashan Malual mut bas. Ashan jabu bas, foolish majority, ashan Malual mut bas. Lakin SPLA-IO be taradu bas, de zol taban sakit. De zol taban sakit. Santino Deng Wol, Deng Mat, de zol taban sakit. Kare duk lena lungara. We warn you. We warn you about Salva Kiir. How many times we have to tell you that Salva Kiir ma indo sabo? Ita buktul Junub Sudan kede, ita buktul, jarima de bafdal fi rasuk. Jarima de ma bamshi le Salva Kiir. Jarima de bafdal fi rasuk. Yal bita Nuer de al katalu de, ba sabu fi ras bita Paul Nang. Ai mal Nuer lak a Paul Nang. Ba dung liel ni mon moj ke pek. Ba dung liel ni mon moj ke pek. Gal lekum nam da mu uri kor Nuer te ke mu uri kor. Te katal yal Nuer sakit. And you think Salva Kiir will love you? Salva Kiir be hib ita. Ita amal shokol kwes. Ma fi. Salva Kiir, ma Salva Kiir is a very selfish man. Ma fi, Salva Kiir is using everybody like a condom. Salva Kiir using everybody like a condom. Buduk ita tamam kede bajib ita bajib tani, ha? The good news. We have to celebrate this news. Lana Paul Nang de amal nafsu tagyan. Ana bashil Akobo. Asa taradu ita, ita ma shab Akobo. Taradu ita, ita ma shab Akobo. Kalam Akobo asa ye talu ita bara. Ita shunu? Wallahi Salva Kiir mogutin bas. Ita zol kwes. Ita zol kwes Salva Kiir. Tala din uman kulum nadel. Gul lem to kill people. Wa kede uman yaktul fi nas kalas, shilu bara. Duk uman la condom bas, duk uman la condom bas. Jibu wa shilu bara. Jibu, Salva Kiir will bring and take. Salva Kiir give and take. Utum. Ana jesh bita Junub bita dinkum. Salva Kiir de zol dangerous. Gad amul lekum warning kul ma yom, da ma taktul Junub Sudan. Ita barja, ita bafdal fi jarima de. Ma taktul Junub fi kalam Salva Kiir. Lana Salva Kiir de ma sabit. It doesn't matter ita gatal le kam nas. Salva Kiir will never please you. Salva Kiir will never say thank you. Lana lo fi thank you, Paul Nang de ma bishilu bara. Kulu kulu. De munu be jibu Santino Deng Wol? Santino Deng Wol kan gad amal yom da idu shunu ina zol taban de. Bas jabu bas be siyasa bas ashan jibu Malual bas. U Malual bas gul, "De bany, de bany bitana." Lana hukuma de, de hukuma ta Warap ma Awel. Ma maruf Awel le gad neng neng kul ma yom. "Oh, sa marwa nana. Hukuma de hukuma bitakum." Be jibu zol de bara, be jibu Awel, be jibu Warap. Be jibu Awel, Warap be shilu bara, be jibu Awel. Awel be shilu bara, be jibu Warap. De hukuma ta Warap ma Awel. Nas de kan gad koro yom da de, wallahi yal bitana masagu, yal ta Malual masagu, am de, we been target. Now, yal bitak bi kuj bi shakal hasa. Lana jabu Santino Deng Wol. Ita shura. Lakin we don't give a fuck. Aja nana de, de bas Salva Kiir gad nig nas. Salva Kiir gad nig nas ma basib ai zol. Te bamshi tashakal ma nas kede, tamshi taktul fi nas, tamal ijram fi gidam UN. And then in the end, Salva Kiir will go, "Get the fuck out of here. Hey, get the fuck out of here. I don't know you. Who the fuck are you? I'm Jurmana Gwek. Wala ana Jurmana Ngar, Jurmana Gwek, kusumak amshi bara. Ana ma fadi de Jurmana Ngar, ita Jurmana Chwek, ita Jurmana Kwal, ita Jurmana munu da, get the fuck out of here. Get the fuck out of here." Lano Salva Kiir ma fadi. Salva Kiir buktul Junub Sudan kede de. Until the day bita ja u mat, yo kalas, Junub bukun kwes. Lakin as long Salva Kiir lisa rais, buduk nas kede bas left and right, left and right. De be jibu, be shilu bara. De be jibu, be shilu bara. We warn you, my brother, that ai zol le katal yal ta Nuer, dam ta Nuer will not go free. Dam ta Nuer will not go free. Ai zol le saad Salva Kiir ashan yaktul yal ta Nuer, eh? Yom da gal lena, "Wunu kur, wunu kur, wunu kur." Gulna lek ni kang ma inta mine be wunu kur bita ya Paul Nang. De ma na wi be ni kang, asa wunu kur wenu, shalu dina bara. Na ga, wallahi Paul Nang kan de zol kwes, zol kwes wen, zol sajman. Zol kwes ma buktul fi shab. Zol kwes ma buktul fi shab. De ma buktul fi yal nas, ta gul lena zol kwes, zol kwes wen? Wa amal shunu, katal yal ta Nuer bas. Uganda gad shil araz ta Junub Sudan, ne ma bamshi hinak. Zol sajman. Fi Abyei ine beled ta Dinka shalu, u ma bamshi hinak. Mile 14 shalu beled ta Dinka, ma bamshi hinak. Ila shakal ma Nuer. U gad shalu shunu ma Nuer? What the fuck is he fighting for? Fi araz ta Nuer. Asa shakal ma Nuer for how many months? Min shahar 3, la, la, asa laga shunu? U laga shunu bi shakal de? Inta bin yal ta Awel kulu, in the end, taradu de kilif zere. Taradu de kilif. Ya Salva Kiir, Salva Kiir, thank you. Thank you, go dung lel ni mara moja pe kulum, kusum de. Al buktul nas be isum bita de, shilu uman bara de, kalaf de, de bas. Ila nas gad undersecretary, minister of defense. Now, get the fuck out of here. De be kudu mal da, bataradu bukura tani. You know? But it's a good news for us. De haja tamam. It's a good news le yal ta Nuer. U Nuer now they doing well. Uman shal Akobo, uman shal Yuai, uman shal Waat. Asa uman shalu Udier bukura. U Longchok shalu kalas bad shuwaya. Maiwut shalu bad shuwaya, Nasir shalu bad shuwaya, Malaba Nar Ulang ligo shalu bad shuwaya, Baliet shalu bad shuwaya, Malakal shalu bad shuwaya, Akoka shalu bad shuwaya, Melut shalu bad shuwaya, Poloch shalu, hukuma waga. Hukuma inta kalas. Hukuma wenu tani, hukuma inta kalas. Na Longchok yom da de, u to dal, Udier bamsuku. Udier lele, mu Udier tani, gad fi yeda. Viva, tekor. SPLA-IO tekor. Doctor Okuny tekor. Ha? Asa de ma chenye le tani, de biga gad Kiir. Gad Kiir, belel nak, belel gur nak, belel gur nak, belel gur nak, jang, jang, belel gur nak. Ai, gad Kiir. Gad Kiir, jika gad, kalas. Kiir, Kiir lok jang. De ma lok jang, dan de gulu Kiir lok jang. Kiir lok jang. Ca dung liel nyaman jang na moj ke pek gad Kiir, Kiir lok jang. Ha? Jang na kwai kang. Jang na kwai kang. Kwai kang. Rajil ma gad kaf rajil. Anyanya 1 captain. Anyanya 2 captain. SPLA captain. Rajil ma ba kaf rajil. De kwai kang. De munu katalu, de Denka. De Denka yo katalu. Gad Kiir. Kwai kang. De la de ne, dung kwai kang, de la de ne jang, uman bala lungara fi Maiwut, fi Longchok, fi gida. Lo fi ne ba ma be Denka ma de Gajak. Gajak yom da fi 1992, 93, na ma shabat. Uman gadu fi jaw year, na purga fi jaw year. Min ma juna ka fi bahal bana lolkum jang. Ka yen jang. Ol ka yen ted ko yen ngani. Min ma to kul ka kon ted ka la tila duor. Chala kel, we are all buini. Lakin lo de Denka. Ca dung liel mor moj ke pek. Ka dung kwai kang. Am kul ba de jang na kwai kang. Yaw na Denka gala la lungara fi Maiwut ini. Aye yen foj. Fi jua Gajak. Gad Kiir. Asa moj gang dor Kiir. Biga zaro moj law lok jang. Biga Kiir lok jang. Kiir wo ye. U baad shweya Maiwut bagum. Longchok kulu bagum. U Nasir bagum. Lana nas galek, asa de nas galek, chicken toy ta nas galek. Nas ta Nasir, shabab ta Nasir. Uman ma gad num. Nas galek, baji be kaki, bas kaki kede de. Das ba dung jang moj ke pek fi Nasir. Ba dung liel nyaman jang moj ke pek. De yo ta lar ke yi galek, bas ba dung liel nyaman jang moj ke pek. Ba moj ke pek, ke shod SPLA-IO, ke shod gang dor Kiir, ba moj ke pek. Ba dil moj ke pek. U baad shweya na do langa dung lungara, dur kul ma yom dorobu dol fi Ulang. Asa Ngong Lwal Yak, Nuer aba. Ngong Lwal Yak, baad shweya, utu mukori. Ngong Lwal Yak mukori baad shweya. U cham shur. Ngong Lwal Yak, u cham shur baad shweya. Cham shur baad shweya. Moj ta gula na gal Koang Chuol Ranley jabu. Who give a fuck about Koang Chuol Ranley? Wallahi lo ye jibu shaitan da, nobody give a fuck. Nobody will save you. Koang Chuol Ranley will never save Denka Padang de. Never. Wallahi, jibu tam kamsa Koang Chuol Ranley, nobody give a fuck. Dugu lena lungara de ya. SPLA-IO tekor. Nuer tekor. Gad Kiir tekor. Kiir wo ye. Kiir wo ye. Ma piny Chol dani. De ma piny Chol pete ke dwar. Piny Nuer, pete ke dwar. Piny Nuer. Ma logo kuin ke log Nuer. Bien en be piny Nuer. Ita zol ba kuj piny da Nuer, da piny da chala inta kalas. Biga piny Nuer kalas. Cham shur biga galab piny Nuer. Ai zol bamshi piny Nuer shur bakulak. Shur bakulak. Ita gad fi Ulang shur bakulak. Ita gad fi Maiwut shur bakulak. Ita gad fi Nasir shur bakulak. Ita gad fi Longchok shur bakulak. Beled ta Nuer ila Denka ya gum bara bas. Denka al ma der shur yakulu da de. Nuer wew de cannot protect you anymore. Nuer wew cannot protect you anymore. Agwelek fat kalas, Agwelek meshi Juba. Agwelek gala la lungara fi mal banadu Turkega fi Juba. Agwelek mind their own fucking business. Uman ma fat, shakala ta Nuer biga too much. So Agwelek meshi Juba ma Olony. Olony daga lungara fi Juba ina bas. Turkega, cham shur. Turkega, cham shur, ai. Asa fadal Nuer wew. U Nuer wew de ma amala haja tani. Nuer wew budun Agwelek, they're nothing. Asa de, ba dung liel nyaman Nuer wew moj ke pek. Ba dung liel nyaman Nuer wew moj ke pek. Udier masuku, Longchok bamsuku, Longchok bamsuku, Maiwut bamsuku, Nasir bamsuku, Ulang bamsuku, Baliet bamsuku, Malakal bamsuku, Paloch bamsuku, bas Ruweng de bamsuku kulu. U baad shweya, SPLA-IO bagul le hukuma, le America, Riek Machar must be released at once. Lo Riek Machar ma amulu release, Upper Nile will be declared another state, another country. Another country. Upper Nile will be declared by SPLA-IO another country. Ai, Riek Machar will be released now. Lan, but all you need, but amsik Ala Nil le kulu kalam ita. Amsik Ala Nil, amshi fetish mal fi Denka bas. Mal fi Shuluk, Shuluk ma indu ai mushkila. Shuluk ga akul mangakela ma samak bitao de, leave umon alone. Leave umon alone. Fetish mal fi Denka bas. Jang bas, jang, jang, jang. E jin jang, wala jin tet, en jang, bali en mor ngat. E jin jang, wala jin tet, e jin mangakela, shut the fuck up. E jin jang, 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 jang. Kalas, Ala Nil masaku kulu. Koang Chuol Ranley zatu bamshi Juba, bakum Ala Nil fi Juba. U baad kede, SPLA-IO will have a condition. That Riek Machar must be released. Condition bita rujal. Ma fuluj waga kalas. Ma fi gurush tani. Ma fi tayara tani. Then SPLA-IO will talk like a man. That's Riek Machar must be released. Detainees kulu must be released. Nas al gad fi sijin fi Junub kulu yafiku umon kulum. Junubin kulu al gad fi sijin. Siyasin kulu yafiku. Agwech kulu yafiku. Nas al gad niku fi bulua da yafiku umon kulum. Ila kawaja bugul Salva Kiir fik nas del kulum. Ai, lo kalas, ita gol ai. Anina ma derin salam ma Salva Kiir. Salva Kiir will be given amnesty. Amshi betek, ma fi zol ba biji ta. Amshi bet bitak. Amshi bet bitak. Then Riek Machar is a president. Ai, amshi betek, bidik gurush, bidik insurance, bidik anything. Amshi betek. Amshi mut fi bet bitak. 20 years, enough is enough. Then Riek Machar bi kush bi kursi. Ai, then we will tell Riek Machar, ai, you will rule South Sudan for 4 years. 4 years. 4 years. After 4 years, election bi amalu. After 4 years, election bi amalu. Baad kede, Junub bikun indu democracy. Mo Junub al bi dugu nas fi shara kul ma yom de. Junub bita Dinka de. Ma tok cham ma bina du jeng de. Nas gade shakal fi shara fi Juba bas de medan ta kura. What kind of bullshit it is? What kind of country it is? Nas gade dugu fi shara bas, dol bi dugu zai de. Nas John Frog bi dugu fi shara zai de. Yo dola bita Dinka. Dinka kalab, kalab dola. Dinka lakbat dola ya Dinka. De gabila bita shunu zai de? De gabila ta shunu waskan zai de? Dol bi dugu bi asaya zai de, dol jena Dinka tani bi dugu bi asaya zai de fi gidam nas kulu. Uman bi gul gal ashin karaj, ashin karaj bita din gum. Bi ja ashin karaj kef? Nas gade dugu fi shara zai de fi hukuma ta Salva Kiir, hukuma shen de, hukuma ta Dinka. You know? So, SPLA-IO, you got a little bit of thing to do. Bas, khalas, Riek Machar bi fiku. Riek Machar, Riek Machar, ai de ma bi fiku. International ma bi fiku. IGAD ma bi fiku. Lan they already buy IGAD. IGAD bau. International bau. African Union bau. Uman we were Riek Machar, but Salva Kiir is not implementing anything. So, SPLA-IO concentrate fi aradi ta Nuer, amsik, amsik kulu. Amsik Maiwut. Amsik Longochuk. Amsik Nasir. Amsik Ulang. Amsik Baliet. Amsik Malakal. Amsik Paloch. Amsik Renk. Khalas, condition bi amalu Riek Machar bi fiku, Riek Machar bi kun rais. Riek Machar bi kun rais, dream came true. Ma fi kan bi kalamu. Kusum de khalas, Salva Kiir bamshi betu. Bi dil lew condition bas ya Baba Kiir, bi dor ai. Amshi jib salam fi bet bitak. Amshi jib salam fi bet bitak. Adut yo da biga sharmuta. Bi zoju fi abaj bi sib rajil. Bi zoju fi Malual bi sib rajil. Bit de biga sharmuta. Amshi fatash lew rajil. Amshi shuf mushakil ta bet bitak. Mushakil ta Junub Sudan de, Riek Machar bi timu. Amshi shuf, Adut Sagar de biga gwej kebir. Alela zoju fi abaj. Bukura zoju fi Malual. Baad bukura zoju fi Shuluk. Mashi ma king bita Shuluk. Mashi ma munu. Adut de malu? Mushkila ta shunu? So, bet ta Salva Kiir indu mushkila kebir. Kede Salva Kiir shuf mushkila ta bet bitau. Kede Salva Kiir shuf mushkila ta bet bitau. Mushkila ta Junub Sudan de, de bita Junub Sudan. Riek Machar bi timu. Riek Machar bi timu mushkila ta Junub Sudan. Lan Riek Machar is wise. Riek Machar is intelligent. Riek Machar is educated. Yom Riek Machar bi kun rais, America bi kun indu good friendship ma Junub Sudan. London bi kun indu good friendship ma Junub Sudan. Australia bi kun indu good friendship ma Junub Sudan. Canada bi kun indu good friendship ma Junub Sudan. Jesh bita Junub Sudan ma bi shil Kalashnikov tani. Bi shil silah bita Marine fi America hina de. Talim bita jesh bita Junub Sudan fi wukit ta Riek leadership. De America yau bi alim Junub Sudan, jesh bita Junub Sudan. Dibaba ta gara lel ta merisa bita shunu da bi kun ma fi tani. Bi jibu dibaba bita Abrams tank. Abrams tank. Silah ma bi akulu. Junub Sudan bi kun akwa dola fi Africa bi kulu. Lanu America fi warau, Canada fi warau, British fi warau. De munu bi abad Junub Sudan? Lakin hasa lela de fi gidam Salva Kiir, Salva Kiir bamshi Egypt. Try to become Arab League. Arab League ta amal shunu ma Arab League ya bi sunun tak ma fi de? Ita bi kush fi Arab League bidun sunun? Zol zai Salva Kiir zai de very ugly man, ita bikush fi Arab League. Very ugly human being like you bikush fi Arab League, and Arab will accept. Get the fuck out of here. Dinka ma, ashan Dinka ma indu fadiya bas. Zol zai Salva Kiir de, Muslimin bigbalu. Muslimin bita Saudi Arabia. Ilibis jalabiya. Be sunun mafi. Shalagu, dagu. Muhammad Salva Kiir. Do you think Egyptian nas balidin ashan yakutu zol zai de fi Arab League? Wa ashan yagod zai de fi African Union de, wala IGAD de. De bas ramu bas, ramu bas. Lanu ita shuf nas gaidin fi Africa de kulu de, shuf rais bita African Union. Very handsome. Ma shalagu, ma amalu kef. Shuf rais bita IGAD, very handsome. Rais al ugly fi Africa kulu de Salva Kiir. The only ugly president is Salva Kiir. Dinka bina de Salva Kiir. Baji mashi zai de, mashi fi gidam African, bagulu, "What the fuck wrong with this dude?" A lot of things wrong with him. Sual bas alu, "What the fuck wrong with this dude?" A lot of things wrong with him. Appearance bita Salva Kiir is wrong. Galgal bitau wrong. Kidney bitau wrong. Kabda bitau wrong. Ajat kulu fi jism bita Salva Kiir wrong, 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 wrong. Ras bitau wrong. Tayuk bitau wrong. So when you ask question, "What's wrong with this motherfucker?" Everything is wrong with him. Everything is wrong with him. Yala kede wu gidam Junubin, ugly president de fi Africa kulu, ya Africa, baji fi Africa, nas baglib tahet. Tu Allahu Akbar, tu Allahu Akbar, tu Allahu Akbar. Aish, de ma, you cannot, ita bisib nas handsome with gap teeth de nas Riek Machar de, nas Lam Akol be politics. Somebody like Riek Machar bikush fi gidam African Union to represent South Sudan as a president. Ma shalagu, ma dugu. Ma indu ayi haja. Zol bi nuba bas. Very handsome. Ila bisibu fi sijin. Ila ugly kede bishilu. Ugly bidor zai de bi gidam nas. Get the fuck. Shen. Fi beled ta Shuluk zol zai de ma bi zoj mara kulu kulu. It's too ugly ashan zoj mara. Ila fi beled ta Dinka bas. Lanu fi beled ta Dinka de, ayi zol al ugly indu bagar bi zoj. Ayi zol al ugly fi beled ta Dinka indu bagar bi zoj. Lanu Dinka care about bagar bas. Ma fi haja tani. Ita jib bagar, ita taban, ita jib, ita ma, banat bita Dinka de bi release rajil bas bi guwa. Rajil very ugly zai de. Just imagine Ayendit gade num fi jamb Salva Kiir, zol ugly zai de. Yom jabu gidam nas gal le, "Rais bita Junub Sudan." Shuf Dinka kaman, bidun fadiya. Rais bita Junub Sudan. Shikil bita Salva Kiir de shikil ta rais de? Utum ma sajmanin. Lo utum Junubin ma, utum ma sajmanin. Shikil ta Salva Kiir de shikil ta rais? Look at him. Look at him. Take a good fucking look at him. Lo de shikil ta rais. Kede yakush fi kanisa, wu gulu Salva Kiir shil tagiya bara fi ras bitak. Ay, ay, ay. Ras bita Salva Kiir de zip bita jana. De zip bita jana. Tala kebir, de zip bita jana. What the fuck it is, shaitan? Ya, ras de malu? Gal bagulu bas fi yom lahad, fi yom lahad, mishi kas lesi, ana bagulu gal banado Salvatore Kiir. Amalu mamudiya fi Catholic Church. So, wu gaid yakush fi Catholic sometime. Ila abuna du bilibis tagiya fi Catholic. Ila abuna ta Catholic, bishop, abuna munu gulu Salva Kiir, respect the word of God, man. Kede shil tagiya dak bara. Ila bayin de, bayin de, bayin de, to make sure nobody is looking. Ila bishil tagiya de bara de. Ila malu kulu de zip ta zol. Kulu ma fi shar. What kind of bullshit it is? Ila nas kanisa tawali ashan nas ma ita, "Hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah." Where, look at him so you can laugh. Get the fuck out of here. Hallelujah, you're my ass. People are pretending to sing hallelujah ashan they don't wanna laugh at him. It's too ugly. "Hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah." No, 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 look at him. Get the fuck out of here. Wala, utu Dinka ta nas fanin zai de. Utu jib lana zol zai de. Wasa gal, I'm looking for solution. Wu solution de Salva Kiir. Salva Kiir yamshi bara de yau solution zatu. Salva Kiir yamshi bara de yau solution zatu. Be jib lana nas Santino Deng Wol, zol taban zai de. Be shil Paul Nang bara. Yala be jib Santino Deng Wol. What can Santino Deng Wol do fi Junub Sudan? Zol mat, zol mat kalas. Zol bimut bukura bi jibu tanduk. But they try to use Malual. Gal ana de rais bitana. Get the fuck out, rais bita shunu? De rais bita Dinka ma, rais bitana ma ja. Rais bitana baji min Bari. Baji min Nyangwara. Baji min Nuer. Baji min Shuluk. Baji min Toposa. Biji min Murle, lakin Murle da ga shil iyal. Lazim Murle ga shil iyal ta nas, lo amalu rais bukun kef? What the fuck wrong with Murle kaman? You know? But ana yau lo Murle jabu zatu, yau lo amalu rais zatu. Bukun fi gidam alam kulu zai zol tawil, zol handsome, ma fi mushkila. Ayi zol, lakin Dinkawi zai el banadu Salva Kiir de. Ma Dinkawi bejibu fi mal ta nas, beshilu fi zoo, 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 mal ta aywanat. Zoo. Umma nas Metektek de group wahid. Nas Metektek de yau group wahid ta Salva Kiir, beshilu uman fi zoo, aywanat. Ijibu lena fi rais bala, get the fuck out of here. Get the lena longara de. I don't give a fuck. Al muhim it's a good news. Jurmana ngar chilel ni man jen. Inta ma deri jurmana ngar, jurmana kol, jurmana yan, jurman junu da, get the fuck out of here. Man nagi ga na ba lel ngot kaman. Salva Kiir da ma zol kwes. Ita buktul nas be isum bita Salva Kiir, you will destroy the entire country. Yet, Salva Kiir will never say thank you. Thank you, guys. It's a good news. Salva Kiir, niku uman kulu. Niku uman kulu. Lana yau shukul ta zol ugly. Zol ugly buktul nas kul ma yom. Lana you think people are laughing at you. Min ma ta shuf junu nas gade atak de ka ka, gal are you laughing at me? Tiger, kill him. Tiger, kill him. Tiger, kill him. Lana you think, ita bishuf junu nas ga alab dumna. Zol tani gafil dumna, gafil amum. Yala nas gal, amshi bara ya zol, mena kwes. Amshi bara, nas ga atak, gal aywa, ga atak ras bitai al taban de. Ain bitai al taban de. Tala bitai da. Tiger, kill him. Tiger, kill him. Asa Tiger, inta amina kulu. Lana Salva Kiir is not comfortable with himself. He's too ugly. Nas Adut Kiir, ashan nadu Salva Kiir, father bitak da, you look at the way. Adut Kiir, ya Baba, Adut Kiir, get the fuck out of here. Bye bye, guys.